Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yuav los muab kuv tus tub zaj kev mob uas wb tau mus kho nyob rau hauv tsev kho mob los txog zaum no coj los tham me ntsis rau sawv daws tau mloog thiab. Rau zaum no mus rau tod nkawd ob niam txiv lub neej ho tau sib nrauj sib tso zoo li cas lawm, kuv yuav muab tham los rau sawv daws tau mloog. Es yog leej twg ho hnov lawm no los ho ua zoo mloog thaum pib mus txog thaum xaus nws thiaj yuav paub hais tias yog zoo li cas. Nyob ntawm kuv tus tub no mas thaum uas 2022 ntawd no ces nkawd ob niam txiv mus ua zog nyob rau ntawm Hwv Ias. Nkawd mus ua zog nrad los ces thaum yuav luag tas lub xyoo txog lub 8 hli, ces tus tub ces pib hnoos thiab pib ua mob ntsws rau nws lub siab ntsws ntawd. Ces thaum ntawd tus tub ces nws ho ua tsis tau zog lawm ces nkawd ob niam txiv ho los tsev tau ib ntus. Los tau ib ntus ntawd ces nkawd txawm ho tsis mus ces dhau 2023. Thaum uas 2023 ntawd ces tus tub ho mus ua tsis tau zog, tus tub ces mob mob yuag yuag lawm ua tsis tau zog. Ces thaum ntawd tus nyab ho mus ua zog nyob rau nrad. Thaum ntawd wb ob txiv tub ces txog thaum uas tus nyab ho mus ua zog lawm ces tsuas tus tub tib leeg nyob rau hauv lub tsev xwb. Ces nws kuj mob mob txom nyem ntsuav, tus me nyuam yuag yuag xwb rog tsis tau li. Wb thiaj li tu ob tug me nyuam rau tsev. Ces thaum ntawd lub 5 hli uas hnub 24 lub 5 hli, wb thiaj li mus khav tim hiaj. Ces thaum ntawd lawv hais tias tus me nyuam nws mob heev lawm kom wb mus kho nrad teem. Ces thaum ntawd lawv thiaj ua tau ntawv rau wb mus kho nrad teem, nws wb mus kho tau ob tuas nyob rau nram Theej Huav. Kho tau ob tuas ntawd nkawd thiaj ho ciam wb los mus rau Has Nois. Nws wb rov qab los mus kho ob tuas nyob rau Has Nois thiab. Nws txog tod, lawv thiaj li nqus nws cov kua paug hauv nws lub siab lub ntsws qhov thiab. Nws wb thiaj li ho ciam tod rov qab los rau Theej Huav. Nws wb rov qab los nyob tau muaj ib hlis ntau rau nram Theej Huav nrad thiab. Nws thaum wb mus kho qhov los txog rau thaum uas wb yam los tsev mas kho tau lub 5 hli los txog ntua rau lub 8 hli yuav luag tas, nws wb thiaj li tau los tsev. Thaum qhov tus tub thiaj li ho zoo. Nws thaum wb los mus kho nyob rau Theej Huav nrad no mas wb thiaj li ho mus muab tau tus yawm Xub Hmoob Lis uas nyob rau pem Diam Npias, tus lub fais thiab tus xov tooj, nws wb thiaj hu mus rau yawm Xub. Nws tus txiv ntxawm Xub thiaj li ho xa tau ob pob tshuaj uas yog tshuaj mob siab ntsws tuaj rau thaum nyob Theej Huav, nws wb thiaj muab rhaub haus thiab nrog rau cov tshuaj Nyab Laj uas teb chaws no. Thaum wb haus cov tshuaj qhov tag ces tus me nyuam nws tawm ib co pob uas liab vog thoob plaws nws ib ce. Nws thaum qhov kho kho wb thiaj saib ces pob yuav liab vog. Thaum cov pob qhov dua tag lawm tus me nyuam thiaj li muaj zog me ntsis, ces wb thiaj mam li ho tau los tsev. Tab sis thaum wb mus kho ntawd no ces tus nyab ces yam los tsis mob siab kho tus me nyuam na. Ho kuv tham thaub zog me ntsis rov qab los mus rau thaum uas ob tug me ntsis mob mob. Nws thaum mob mob ntawd, nws tus me nyuam nkawd ho xav hais tias xyov tsam ho yog muaj dab ua no mas nkawd kuj tau rov qab los teev dab ib ntus rau thaum uas peb caug ntawd los mus txog rau thaum uas lub 5 hli wb mus kho ntawd los txog lub 6 hli ntawd. Nws wb tus me nyuam ho mus teev dab nus ntawd los ib ntus, nws kuj ua neeb, nws sawv daws kuj ua txhua yam tag, cam cuaj los sawv daws kuj tau ua, tej ua neeb siv zog los sawv daws tau ua tag lawm, kho ntsuj kho plig los puav leej tau kho tag thiab. Tsis tas li ntawd xwb tseem hais tias tsam ho yog ntsuj plig txawj thawj thiab, nws rau qhov cov txiv neeb nws kuj tau rov qab los rov thiab tib ntxiag. Ces ob tug me nyuam kuj ua tau li no ib ntus, nws lub nyiaj txiag los kuj poob ntau heev. Saum nyiaj txiag yuav tsiaj yuav txhu, yuav npua los kho mas yeej poob ntau heev. Vim peb Hmoob no mas peb tsis ntseeg rau qhov hais tias mob hauv lub siab lub ntsws, ces peb pheej hais tias nws yog tim dab xwb. Tab thaum qhov ua li ntawd tag los kuj tsis zoo, ces wb thiaj mus kho kho tus me nyuam ces thiaj li ho zoo. Tab sis thaum wb mus kho ntawd no ces tus nyab ces ho tsis kam mus zov tus me nyuam thiab. Nws nyab nws ho mus caum hluas nraug, nyab ho mus caum hluas nraug mus nyob rau lwm qhov lawm. Nws rau qhov tus tub ob leeg ntawd wb thiaj li ho mus kho rau nram ub, nws nyab yeej tsis mus kho kiag, tsis saib tsis xyuas kiag. Nws nyab nws tag zog mus nyob rau tom nroog xwb, nws mus tham hluas nraug. Nkawd mus tom tham hluas nraug puag tom qhov los, nws cov tes hees wb yeej muab tau tag, thiab nws tseem muaj rau thaum 2003 qhov los txog ze no, ces nws ho mus tom tham Hmoob li ntawd. Nws muaj ib tug nws yog tias nyab tus dab laug, nws ua zog rau tod no, nws tseem tau cem ib co lus rau tus muam uas hu ua Tswb uas nyob rau pem ua tim ua Lais Caus qhov thiab. Nws tseem tau cem ib co ntawd, mas ib tug uas tus uas nyab tham tham ntawd no mas tus ntawd mas nws hu ua Kuam no, nws nyob rau sab tim ua qaum teb tid. Nkawd thiaj li ho tau cem tus muam nrad uas hu ua Tswb no, nws kuj tau sib ceg li qhov nws muaj ib tug yog nyab tus dab laug. Thiaj tau kaw cov lus cem rau hauv, kom nyob tag rau hauv no muab xa tag rau kuv lawm, yog twg ho xav mloog los kuv tso rau sawv daws mloog. Nws thaum ntawd peb kho kho qhov nws, tus nyab mas yeej tsis mus zov tus tub kiag, nws wb mus kho kho los. Nws zaum no tus tub ces kuj zoo lawm, hau zoo zog me ntsis, ces nws kuj ua tau noj. Tab sis mas los sab kaum los rau zaum no no ces tus nyab nws ho rov qab los txog tsev, nws yuav los nrauj tus tub. Ces no tus nyab los txog thiab ho muab tus tub ua ntawv nrauj tus tub, ces peb tsis kam nrauj, ces peb kuj tau sib ceg ib tsuam, nws tsis pub nrauj. Tab sis tsis paub li cas, nws tus nyab ho rov qab mus tom neej tsa, nws tus nyab thiaj ho mus tom neej tsa, nws mus pw tau ib hmo, nws ho tes nws mus sab laj rau neej rau tsav lawm los yog ua li cas mas tsis paub qhov ntawd lauj. Tab sis lawm ib hmo kaj ntug tsib yawm mam los txog. Ces tag kis qhov los txog ces tus nyab mam li ho tuaj hais tus tub tias kom ua ntawv sib nrauj xwb, ua yooj yooj yim no, ces nkawd ob leeg ho ua ntawv. Ces peb tsis kam, ces peb thiaj ho tau nrog sib hais ib tsuam ntawd. Nws tau ua hnub, txog hnub 14 uas lub 14 lub 12 hlis, tus nyab thiaj li ho yuav los nrauj tus tub. Nws tau qhov los peb kuj tias tau raws ua neej tsa thiab, txawm li tuaj, nws thaum ua peb tuaj tag ntawd ces peb kuj tau sib tham no, nws, peb mas peb tias tsis nrauj, tab sis tus nyab los yeej tias yuav nrauj xwb. Nws thiaj, tus nyab twb mus sab laj txog rau niam txiv neej tsa tom ub li cas lawm los tsis paub qhov ntawd. Ces nim no ces lawv tus muaj ib tug ces yog lawv tus ntxawm mais uas yog nyab nkawd tus txiv ntxawm kiag, ho muaj ib tug ces yog nyab ntxawm ib yam tus dab laug Leej uas nyob rau Fam Lias thiab, mas nkawd ob tug txiv tub tuaj Fam Lias tuaj. Nws, peb hais li ntawd no mas tsis paub tias ua cas. Nws tus ntxawm mais txawm qhia tias txawm ua cas ua los lawv tus ntxhais nyob tsis tau nrog tus tub lawm ces cia nrauj xwb no. Ces nim no lawv thiaj muab peb tus tub nrauj tseg ntawd. Nws tej nra tej los lawv muab sau tas ib txhia rov lawm mus rau lawv vaj lawv tsev tag lawm. Nws muaj ib txhia ces nyab twb muab nyiag ua ntej lawm. Muaj ib txhia ces hnub uas hais tag qhov ces dab Leej thiab uas mais nkawd ho seb tuaj thauj ib co lawm thiab. Nws cov tais sam ces muab faib tag ib txhia ua li ntawd lawm. Nws kuj ho muab tham los mus rau uas peb sawv daws me ntsis, ces tham txog ntawm nyab ntawm no ne ces kuv tham thaub qab zog rov qab los txog rau ntu thaum ntej, uas thaum uas 2018 ntawd, lawv pib ua txoj kev ntawm no ces thaum ntawd nws nyab xwb ho caum hluas nraug mus ib zaug rau puag Has Nois, nws mus tau muaj ib tuas, nws mus nrog hluas nraug pw puag tod, nws kuj hu hu tau rov qab los tsev. Nws, peb kuj tau hais yawm txiv, nws tuaj peb kuj tau sib tham ib zaug rau thaum ntawd. Nws yawm txiv kuj hais peb los rau nyab thiab, tab sis tus nyab no mas nws kuj tsis mloog lus. Ces thaum ntawd tus tub kuj tias ua siab rov qab yuav tus nyab, nws muab hais tag ces kuj rov qab yuav. Ces rov qab los txog tau muaj ob tuas li xwb uas txog rau mus hav thaj civ uas thaum uas lub 2018 ntawd, ces tus nyab nws ho rov qab hu mus nrog tus hluas nraug uas nyab laj tham, nws cov lus los nyob hauv no kuv twb muab tso rau sawv daws lawm thiab, twb muab tso rau tshooj YouTube lawm, uas lub npe hu ua Ntxawm Lauj no. Yog leej twg ho xav saib los ho mus nrhiav hauv nyob hauv. Ces thaum ntawd ces tus tub los kuj ruam ruam, tus tub kuj yuav los txog zaum no. Tab zaum no nws tus nyab ne nws ho mus ua li ntawd es txog thaum uas lub rau hli ntawd peb ho rov qab los sib hais ces peb kuj tau rov qab los kho nkawd ib zaug rau thaum uas tias tus nyab mus pw nram qhaib sam, nws pw liab qab tsua, mus rau hluas nraug pw liab qab tsua rau nrad ne, peb kuj hais ib zaug rau qhov ces kuj hais ua tus dab laug hlob uas hu ua Nyiaj no, nws kuj tau tuaj nrog peb xwm ib hmo, tab sis tus dab laug los kuj tsis hais li cas thiab. Ho los txog rau zaum uas peb nyuam qhuav hais lub 14 uas no los tus nyab ntawd ces lub 14 uas lub ib hlis no ces nyab kuj tus dab laug kuj tsis hais li cas. Ho nim no uas tus ntxawm Maiv los nws kuj hais tias tus nyab nyob tsis tau lawm ces cia nrauj nyias nyob nyias no mas ntxawm Maiv ces yog niam txiv tom ub, Thaib niam txiv tom ub tus qhib ncauj tias yuav cia nrauj xwb no mas kuj tsis paub hais tias ho tes yog xav ua li cas. Tab sis nim no cov Hmoob Lauj los kuj tsis zaum muaj rooj los kuj zaum muaj tog thiab. Tab sis kuv tsuas pom hais tias zaum no mas cov Hmoob Lauj mas tias qhib ncauj nrauj tub ntxhais xwb. Tab yog luag lwm xeem no mas luag yuav paub tias luag tus ntxhais yog tus txhaum, tus ntxhais yog tus mus ua, tus mus pw liab qab tsua, tso hauv mam rau sawv daws saib tag li ntawd no. Yog no tab ua cas neej tsa hauv tsis hais ib los kiag mas cov dab laug los hauv tsis hais ib los, tsis hauv zoo siab tias cia nrauj xwb. Mas kuv hais lawv cov Hmoob Lauj lawv kuj tsis ruam thiab, lawv kuj zaum muaj rooj muaj tog thiab xav. Tab ua cas lawv hauv tso ua li no, hauv muab hais ua li no. Mas yog no nws zaj lus no nws kuj muab tham coj los tso tag nrho rau peb tsoom Hmoob uas nyob thoob lub qab ntuj no. Sawv daws hauv hnov zaj lus no lawm no los sawv daws nrog saib, nrog cia xiam seb ua li nyuam no peb tus tub mas ruam ruam li tsis paub cem tus nyab tsis paub ntaus kiag. Tab tus nyab no mus tham tau hluas nraug los hluas nraug tom cwb rau mas nws muaj peev xwm los ua tau tiag tiag. Mas yog no peb tsev neeg peb plaub lub ncauj peb xwb cav tsis yeej tus nyab tib lub ncauj. Ho yog no tej niam laus niam hluas uas nyob ntawm zos no uas tau noj nyab ib ncos ntawd los twb hais tsis tau, tej phauj los twb hais tsis tau nyab. Cov ntxhais Hmoob Lauj ntawm peb lub zos no yeej muaj coob kawg, tab lawv tus twg los tus yeej pom tias tus nyab no mas yog tus ua txhaum, tus nyab tus mus pw liab qab tsua, tsis tu tus tub kiag, tsis saib xyuas tus tub. Tus tub mas yog tsis muaj wb ua niam ua txiv mas tus tub yeej tsis zoo. Sawv daws yeej hais li ntawd ntag. Tab sis nim no tus nyab muaj peev xwm kawg nkaus, muaj peev xwm los nrauj tau peb tus tub lawm. Nws yuav mus tham tus Hmoob ntawd, nws hnub uas peb tab tom hais ntawd tsis tau tag ntawd no no nws Hmoob xwb tuaj ob lwm tuaj rau hauv lawm. Nws yuav los nrauj li ntawd. Ho nyob tim tsev no ces tus tub xeeb ntxwv thiab tus ntxhais xeeb ntxwv mus nrog tus niam pw tim tsev, nws Hmoob xwb hu tuaj, nws tham tham xwb hais tias muab ua tub ua tij, ho muab tus me nyuam ntxhais hu ua kwv, nws xwb tham tham li qhov es kom nrauj tsuag tsuag, tsam yuav rov qab mus tsam tus Hmoob qhov yuav maj yuav, yuav coj mus rau, mus xyuas teb chaws. Kuv thiaj hais tias tab yog luag tej, luag tus ntxhais twb yog tus txhaum, tsis yog peb tsis tau tham. Peb twb tham qhia nkaus rau lawv cov niam txiv tom ub nqa eem tib ntxiag mus rau niam tais yawm txiv saib tas tib ntxiag, thiab lawv tus ntxawm Xyooj uas qhov saib tas tib ntxiag thiab eem tej lus tej tso lawv mloog tas tib ntxiag. Tab sis lawv xwb tsis hais, lawv tus ntxhais lawv tseem tuaj yeem tuaj nrauj tus ntxhais thiab. Mas kuv thiaj hais tias tso rau cov Hmoob nyob thoob teb chaws lub qab ntuj no sawv daws saib seb ua li ua neej ua tsav ua li lawv ua puas yog los tsis yog xwb. Ua cas lawv ho muaj peev xwm tuaj nrauj tau lawv tus ntxhais thiab nrauj tau peb tus tub thiab, lawv pab lawv tus ntxhais tog thiab. Tab lawv tus ntxhais txhaum lawv twb tsis lam feeb txoj kev txhaum rau lawv tus ntxhais. Nws kuj muab tham no, txawm hais tias peb cov Hmoob nyob rau lub qab ntuj no, cov nyob rau Nplog teb Suav teb mus rau teb chaws twg los yog leej twg hnov zaj lus kuv tham no lawm, nws ho muab rub rau nws tshooj YouTube es pab muab txhais ua lwm yam lus mus rau luag cov neeg tau kawm no los sawv daws kuj txwm rub mus, kuv tso rau sawv daws rub mus thiab, sawv daws pab soj ntsuam, sawv daws ho paub yam lus twg los sawv daws muab txhais ua yam lus ntawd thiab, kom sawv daws teb chaws thiaj hnov thoob. Ho nim no cov Hmoob uas nyob ntawm peb lub uas teb chaws Theej Huav ntawm no, Viaj Nam no no mas, nim no cov poj ntsuam mas sib nrauj coob kawg nkaus li lawm. Tej tus mus ua zog los cia los muab tus txiv nrauj, ntawm peb lub zos los twb nrauj los ob peb tug, lwm lub zos los nrauj ntau heev. Mas nim no sawv daws niaj hnub los sib nrauj xwb. Hu ua lwm teb chaws mas kuv tsis paub tias puas nrauj coob los tsawg xwb. Thab peb lub zos ntawm no rau peb lub uas hnub Viaj Nam no no mas, cov neeg mus ua zog nram teb chaws Nyab Laj los mas sib nrauj mas muaj ntau kawg nkaus li. Tab sis no na sawv daws xav tias muab nrauj tag li no es se luag niaj hnub caum yus, luag niaj hnub ntxias yus, se luag yuav yuav yus thiab luag hlub yus no, tab sis ua tsis yog li ntawd thiab. Luag lam ntxias kom yus nrauj tau xwb, luag yeej tsis yuav, luag yeej tsis hlub yus thiab. Nim no cov uas no ces muaj ib txhia ces tej tug yog txawj tau neeg es ho mus tau rau, tau txiv lawm ces tus ntawd ces yuav mus ua muaj dab, ho tus hais tias tsis muaj txiv yuav es nrauj tag es mus nyob seem li no xwb ces cov no ces yuav rov qab ua cov dab tus caj tus ces uas tsis muaj ib tog dab qhov twg ntag. Mas peb cov Hmoob mas nyob rau teb chaws Nyab Laj no peb me nyuam sib nrauj kawg nkaus li. Tab sis no thaum ntej ua ib txhia lawv hais tias nrauj tag lawv yuav yuav, tab sis nrauj tag hluas nraug cia li tso tes plaws lawm xwb mas lawv cia li hu tsis tau hluas nraug lawm. Muaj tej tug nws tseem muab nyiaj lwg tas tib ntxiag lawm, muab saib cab tas tib ntxiag lawm nws twb hu tsis tau. Muaj ib tug ntawm peb no nws neej tsa ua tawv kawg nkaus li, hais kawg nkaus li tab hais tsis tau kiag tus ntxhais ntawd. Yog tus ntxhais muaj peev xwm muab tau tus txiv nrauj tag tib ntxiag, tab sis no ces tus hluas nraug xub muab nws lub seb maiv caij lawm thiab muab nws tej nyiaj hauv thiam nqa tag lawm, nws twb muab tsis tau rov qab los lawm. Yog no es tseem ho mus deev hluas es muaj ib plab me nyuam tseem mus lauj me nyuam pem ub los txog, yog no tseem nyob rau nram teb chaws Nyab Laj nrad. Yog no niam tais yawm txiv tseem tau xa qaib xa mov mus rau noj. Cov no mas yog hais tias nim no lub ntiaj teb yuav kawg tiag tiag, kev dag ntxias zaum no yeej yuav tshwm sim tuaj tiag tiag li ob txhiab leej ib no mas cov Hmoob sib nrauj ntau tiag tiag li lawm. Mas yuav yog txoj kev dag ntxias ntawm Vajtswv los mus ntag. Nim peb tus tub no ntawm kuv tham ib qho me ntsis rov qab los txog ntawm peb tus tub uas thaum nkawd tau teev dab tau ib ntus ntawd, ces ib co kho tsis zoo, ces peb thiaj ho mus kho nws Nyab Laj ces ho zoo ces, yog no tus tub ces thiaj li ho tso dab tseg lawm, nws kuj yuav rov qab los ntseeg Vajtswv. Kuv yuav muab Vajtswv hlub tiag tiag, Vajtswv pab tiag tiag, hnub no peb tus me nyuam thiaj li ho zoo tau rov qab los ua Vajtswv ib tug me nyuam zoo rau ntawm Vajtswv xub ntiag. Yog tsis muaj Vajtswv pab ces peb tus me nyuam no tej zaum yuav tsis zoo los twb tsis paub thiab. Tab sis twb yog muaj Vajtswv pab, peb ua Vajtswv tsaug kawg nkaus uas wb tseem tau thov Vajtswv quaj qw thiab nws wb tus me nyuam no hnub no thiaj li zoo. Es kuv muab tso no rau sawv daws, txawm hais tias txoj kev uas teev dab thiab txoj kev ua tswv los yeej tsis xyeej tsis pom, tab sis txawm ua cas ua los yog thaum muaj mob nyob hauv yus lub cev tiag tiag lawm ces koj txawm nyiam ua dab los yeej yuav kho tsis tau. Ho yus txawm ua tswv los yuav kho tsis tau, yuav tsum mus txog tsev tshuaj, tej nom tej tswv nyob tsev tshuaj lawm thiaj kho tau li kuv tus tub no xwb. Es sawv daws txawm hais tias tej tug no ho tau mus ntseeg Vajtswv lawm, es muaj muaj mob no los nws txhob xav hais tias se yog los ua dab es se nws yuav zoo, los ua neeb kho yuav zoo. Tej no yeej tsis zoo, kuv twb pom dhau los lawm, thaum kuv tus tub no kuv twb pom dhau los lawm. Yog no nws txawm hais tias mus ua dab los yeej tsis zoo li, kawg wb rov qab mus kho cam mas thiaj zoo xwb. Muab tau tej tshuaj los kho thiaj zoo xwb. Ces kuv muab tham no sawv daws es ua tsaug rau ib tsoom Hmoob uas nyob thoob lub qab ntuj no, sawv daws ho nrog saib nrog xyuas mus thiab. Es muab cov eem coj los tso rau hauv no es sawv daws ho pom los sawv daws ho saib. Yog leej twg hais tias tau tus nyab li peb tus no mas lub ncauj nreeb heev os, es tau peb tus tub ces tsis txawj ntaus tsis txawj cem, tab li tau lwm tus ces yuav tsis yog li peb tus ntawd lawm, ces yuav tshav ntuj rau tom ntej lawm xwb. Ho qhov kom yuav pom nws huab ces yuav tsis pom lawm, tab sis mas se ib hnub twg ces yuav tshav ntuj nrig. Es nim no kuv thiaj tham me ntsis rau thaum uas tej no ces yog thaum twb ua luag ntaus nws es nws tau lub neej zoo zoo ces se nws yuav tsis nco yus lawm. Tab sis yog tau tus hais tias ib lo ob lo los rho hlo qws xwb ua yus kaum zog kaum vaj kaum tsev los vau tsa tawg hlo tog ub tog no ces thaum ntawd ces yus tus txiv ruam ruam ntawm yus lub xub ntiag uas yus muab tsuj nthi tuaj nruab av, yus saib tsis taus, yus tsa hlo ceg mus rau hluas nraug. Thaum ntawd ces yus mam li nco yus tus txiv mas muaj ntsej muag rau tom qab. Ho ua ntej no ces yus tus txiv ces tus tsis muaj nuj nqis ntawm yus, tab sis hnub twg hais tias luag ntaus es luag ncaws lawm ces tom qab yus tus txiv mas muaj nuj nqis. Es kuv muab tham no sawv daws na, es txawm tej qho kuv hais tau uas siab zog lawm los thov zam txim rau kuv thiab. Ua tsaug ntau na.